Ken yewal tlamachtihketl, kuali ximopantik. Tojuantin tikinnextise tochanewan. Ke yawi nowampox, katsa motoka? Na notoka Jesús Jair, huan ta, katsa motoka nowampox? Na notoka Alberto. Nika, ni teyowal katsa itoka? Nika itoka Koyona Escuaya. Ah, kualtito, huajka na nimokuapolo, na niaya pan seyok teyowal. Ah, yanki. Huan ta, kanke tiwala nowampox? Na niwala ne altepeko Matlapa. Huan katsa inintoka motatahuan? Notata itoka Felipe, huan nonana itoka Alejandra. Huan ta, motatahuan katsa inintoka? Notata itoka Gregorio Sabas, huan nonana itoka María de Jesús. Huan katsa inintoka moikniwan? Se nosiuaikni itoka Hilaria, huan seyok nosiuaikni itoka Modesta, huan nopilikni itoka Jeremías. Huan ta, katsa inintoka moikniwan? Noikni itoka Omar Gregorio, huan noikni itoka Egipto, huan nosiuaikni itoka Ana Cecilia. Huan katsa inintoka motatahuan? Notata itoka Felipe, huan nonana itoka Alejandra. Huan ta, motatahuan katsa inintoka? Notata itoka Gregorio Sabas, huan nonana itoka María de Jesús. Huan katsa inintoka moikniwan? Se nosiuaikni itoka Hilaria, huan seyok nosiuaikni itoka Modesta, huan nopilikni itoka Jeremías. Huan ta, katsa inintoka moikniwan? Noikni itoka Omar Gregorio, huan noikni itoka Egipto, huan nosiuaikni itoka Ana Cecilia. Huan katsa inintoka moueyitatahuan? Noueyitata itoka Pedro, huan noueyinana itoka Juana. Huan ta, moueyitatahuan katsa inintoka? Noueyitata itoka Luciano Sabas, huan noueyinana itoka Teodora Rosalino. Huan katsa inintoka motlayiwan? Se notlayi itoka Celerino, huan se noahui itoka Sirenia, huan seyok noahui itoka Dolores. Huan ta, motlayiwan katsa inintoka? Noahui itoka Augusta, huan noahui itoka Cecilia. Itoka momachikniwan? Se nomachikni itoka Santos, seyok nomachikni itoka Alberto, huan seyok nomachikni itoka Juan. Huan ta, katsa inintoka momachikniwan? Nomachikni itoka Brian, huan nomachikni itoka José. Kualtito. Keski xiuitl kipia motatahuan? Notata kipia 41 xiuitl, huan nonana kipia 36 xiuitl. Huan ta, motatahuan keski xiuitl kipia? Notata kipia 60 xiuitl, huan nonana kipia 58. Huan keski xiuitl kipia moikniwan? Nosiuaikni kipia 15 xiuitl, huan seyok nosiuaikni kipia 12 xiuitl, huan nopilikni kipia 3 xiuitl. Huan ta, moikniwan keski xiuitl kipia? Noikni kipia sempoali huan matlaktli huan kaxtoli, huan noikni kipia 30, huan nosiuaikni kipia 25. Huan keski xiuitl kipia moueyitatahuan? Noueyitata kipia 67 xiuitl, huan noueyinana kipia 53 xiuitl. Huan ta, moueyitatahuan keski xiuitl kipia? Noueyitata kipia 80 xiuitl, huan noueyinana kipia 77. Huan keski xiuitl kipia motlayiwan? Notlayi kipia 37 xiuitl, huan noahui kipia 26 xiuitl, huan seyok noahui kipia 22 xiuitl. Huan ta, motlayiwan keski xiuitl kipia? Noahui kipia 40 xiuitl, huan noahui kipia 42 xiuitl. Huan keski xiuitl kipia momachikniwan? Nomachikni kipia 36 xiuitl, seyok nomachikni kipia 24 xiuitl, huan seyok nomachikni kipia 20 xiuitl. Huan ta, momachikniwan keski xiuitl kipia? Nomachikni kipia 20 xiuitl, huan nomachikni kipia 18 xiuitl. Ah, kualtito, nowampox, huajka timoitase seyok. Tlaskamati miak, tlamachtihketl. Kuali xiistok.